Ketan sore, burung burang. Oh iya, itu. Seneng cuman burung burang. Pas nah. Karena ada. Wah, bekedek jok Moyot dah. Araq lah. Ujan lu. Bater aku. Kayak apa? Ceut. Ceut. Tak ceut. Ceut. Ah, kebetulan aku lu Moyot ie jaq, lueq dengan soroh-soroh Moyot ie laguq ketaon. Sai itu, itu tadi. Bahasa ndeq te paham lalu. Sampai. Kene betondang balengku nu. Apa apa? Oh, lamun bale betondang balengku ni. Anu no istilah no, lamun kene betondang balengku lo. Nah, lamun keno kan no jaq balen, si cerita balen no. Betondo, ah, balen. Tondang balen. Besi, mara bale-bale apa arana, bale-bale betingkat nu jaq. Ya, balen betondang ya. Lebih banyak beli kalung yang geno lendol. Aku terkecoh bro isi. Temen nu. Iya bang ketuan anu nih. Angkaq lamun jok Moyot jaq, soroh Moyot, ledung kadus itu apa jaq. Tekan jadi bahasa Moyot. Ah, apalagi nih Moyot. Tuh si Moyot dong tak. Nah, bebak kita lo ni apa kena? Hah? Nah, bebak kita lo. Mental kan dulu nih, melosot dulu. Nah, melosot si Moyot nih dah. Pas Moyot ngelusut melosot. Kayak nggak ada. Lamun anu, lamun mekedek jok tono jaq. Perasaan mesti perhatian bahasa. Kadang girang me terkecoh. Buek unin ite buek unin tuh. Nie ite buek unin tuh. Jadi bingung aku tuh. Terkecoh. Nah, iya kadang terkecoh tuh. Buek su. Paran ya tenasu lah. Buek su meni entan aku. Angkaq ndak menentang tempuk. Jadi apa kena ni? Buek no artin no. Pertanyaan no bebak kita. Oh, bebak kita lo kebetulan. Oh, artin bebak kita lo no dalam bahasa Moyot. Ya anu lah, berkeringat bahasa Indonesia. Berkeringat. Jadi itu no tekus tuh. Saya nih berkeringat. Oh, usang. Nah, usang. Usangan tapi ini malik tuh. Bahasa itu anu. Iya wah sebenarnya ndeq ne beda jauh. Jadi tidak capes jadi. Eh, nyengke-nyengke ke jauq manuk bereng aku si baru nemu lah. Bahasa ndeq bisa bau. Harus tekan dulu manuk bereng. Terus kan beras pati. Uli beras pati. Lupa buaq. Benang seribu benang. Daun bele. Daun beluntas kan. Apa itu beluntas? No, saya romes dengan lamun demam no. Misalnya anu kan, panas kan. Tepupuk si daun beluntas. Biasa daun bantel kan ada. Angkanya sedak dengan anu. Angkanya sih terbaik pokoknya. Belum raos. Nah, iya. Angkaq iya wah intinya no. Aku si kena iya si baik nih no bahasa no. Lebih lah mikir kena itu. Nah, aku lah teknik kuliah lalu. Aku tak mikir dia. Mimpi. Yang kedua yang kelibat bati aja. Mampu. Pamit obat. Iya pernah nuri. Iya. Dia kan tuh. Suami. Penting. Ya ampun dia soroh-soroh ya anu. Le biaran ke termeseri. Mai beli mai. Beli mai mai. Kan? Mai beli mai. Beli mai mai. Beli mai ya. Mai. Beli mai. Mai mai mai. Mai mai mai. Apa yang di mai? Apa merek keping mai? Iya, yang ketuan. Kayak itu kayak gitu. Lamun meliwat nani kan, meliwat kan. Tekewa nu. Kai ke toko nu ni. Apa ni terus dah? Kamu teriak teketuan mana? Apa nu ni kan bagi lu? Rasa kejawab tekewa lu. Kayak we. Wah tekewa lu meliwat. Gai, pukeh. Gai, gai, gai. Gai, gai, gai. Apa kena pukeh? Pukeh no, mara istilah no. Ya, mai, ni lah toko. Mai, mai. Istilah no mai. Gai, gai. Gai, gai. Begai, gai. Gimana lah dah? Gimana kena gai, gai. Sampai gai, dia tidak tahu apa, tidak tahu. Ya, ni kena itu tok tok anu. Renggek-renggek ngono jaq kedek tu. Ngerokok kesebat napa? Yang saling ngelusut. Ngelusut. Mili tu ni. Milit. Oh, milit pas itu ya. Nah itu ni te ni. Mai mak kotiak ni. Tuntin. Ini doang ya, gitu. Itu niten tipa, niten itu tipa. Itu aja. Apalagi nanu. Lamun apa namanya? Tuhan tu sebut Tuhan. Lamun apa be? Bagi bagian daya je. Bagi bagian daya? Bukan dia bagi bagian daya. Daya. Kan dulu. Lamun daya je. Bagi bagian Kelayu je. Kelayu. Biar Kelayu lah, kan? Ya, Kelayu je. Ini yang timur tu Kelayu je. Itin. Bat Rensing kan ni. Sini ni dah Kelayu bat Rensing. Tu, timuq tu Kelayu. Oh, lekor bat Rensing. Namun Rensing jatuh. Anu tipaq Penendem. Penendem tipaq tu ya. Sepit, Rensing, Sepit, mun tiang. Lamun Rensing ngaranna tu. Nangka Rensing lah. Bat Rensing. Oh, namun bat Rensing jaq Mendung Betok tu. Mendung Betok. Bagian daya Mendung Betok. Bat masih Rensing. Oh, ni kan Rensing deh, tengah ni kan Rensing. Bahasa. Masih Rensing orang. Oh, masih Rensing dulu, masih Rensing. Oh, lupa aku je ya tu. Pas kelala jok Rensing tu mabuk pak dulu. Beda. Lupa-lupa ingat kejari ini. Oke, bagian timuq tu ya. Gelanggang. Ini mangan. Ah, Gelanggang juk ni repoq sampi jane. Eh, ya tau beleq tetudu. Ya lagi tidur tengkung. Serius. Cerita burung buraq. Burung buraq. Eh, burung buraq. Ni, ni, mendongak bae layang ni. Wis, layang apa tu? Eh, ya aran burung buraq dia tu. Astaga dengan. Tadi saq ngeleketan suara burung buraq. Oh iya. Senonjaman burung buraq. Pas nah, ani nonjam burung buraq dia. Hebat lah dia. Iya dong, ni dengan hebat je yo. Di Bambangan. Ya ni lete je anu. Di bagian tangi dia je. Apa yang bagian tangi? Ani pira nam datang. Ani. Bang, itu anu dia. Perang salah dong ni kedek nu. Tembus lasing parang yang jatuh itu bas. Aku kira-kira salah aku ya dah. Ani, ani, ani. Paling diri ceket doang, masih pongkor. Iya. Masih kerja. Abang tiang ini ya aja. Oh. Iya. Nani je. Tiang jani, jani bagian Repoq Sampi, ani pira nem dateng nguni. Eh, ae. Tahu. Iya, wah ini dari bagian Repoq Sampi Pijut ya. Tampak. Panjang kan ujak. Terus kemudian ngono, lintama. Iya, Bang. Kemudian lintama. Macam ni bagian bat sedang sing. Banci rengcing. Angkat dia ndaq ketuan banci rengcing dan itu musik lupa ingat. Soal mabuk waktu ketu yang kena. Udah remeng-remeng dong ndaq ngenah. Tukar dengan aku ki. Tukar. Di mai lalo ini. Kalis sih, Bang. Tukar sih, Bang. Ini kalis ni, bagian laut ni. Nah, tu, astaga. Asli ni, kerja. Lembek ni. Bagian laut aja dengan kuat dong. Teparan pagar, apa ni, pagar tembok tengah. Apa kek tu? Kamu mati aja kamu di arang. Arang dang boleh. Arang dang boleh. Kamu gawe lagi leq gubuk penja. Ndaq baik. Nah, punin bahasa tu contoh bahasa. Mun itu aja. Anu aku ni bahasa ni tu aja. Apa ni? Meriku model kan. Laut dia. Laut wah mupit semeton. Yang mendaos ya kan. Apa kena mendaos? Mendaos mandi kena. Oh. Mandi. Wah kaku bunyi. Ani muparan. Aku di sida dua. Rasai. Rasai kaku. Wah, takut suni ni. Pokok lamun bahasa tu, pokok bang bahasa tu jam misalnya ino, C sing ganti menang mupit ya, mupit ya to. Iya meriku, mereto. Takut suni. Wah, datang balik kena misalkan namun mesa namanya sudah ni. Sudah takut. Sudah takut. Kira datang baru sih. Baru ni. Agak baru datang ni. Kumparan aku ni. Bagian laut tu ya. Eh, dengan he. Kumparan aku. Tak ada doang ni. Ke barat sing anu. Ini nani masih Bali ni dulu.